Sewaro adangba adangmase, ain ingga ani kon Yakthung Sirijangga keyboard enti akhenu download chongbung hen panen chai khongla bata. Yorik tengjumhare kon Yakthung Sirijangga soksok lamba akhenu mobile lo kisaptube, akherik type kijogube lorik ingga sen metosang moya, yorikle comment mejogang moya ki, hel jogule ain ingga screenshot liap jogungang, lacha video dik jogungla bata. Ani Yakthung Sirijangga keyboard en chai atanu khode, atanu download pong kila panen chai ingga hen chai khongla bata. Togi togi jai Limbu keyboard metna Play Store dik khodera, hen aindandi khomedetin. Hekyang Sirijangga keyboard metna dikhang khodera, henang aindandi khomedetin. Theang hen khomedetinba bhalle, Google el hen chamma delete chok desu. Theang delete chok desu bhalle, Google el hen unchin application kijokpang kyakpa manahare yar menjogun membe alla. Hen ome matunnang jai update menjogunnang hen Google le alla aphek hen delete chok desu. Hel jogule hekesang ani Yakthung Sirijangga keyboard en chai khode alla baksang. The onu type jongbong bhalle, angga alla kon a mobile loba screen en kini sumla kebachi. Kon a mobile loba screen o angga ja ja jogungla beka pahen isik adangba adang kijogumang, ani abange Yakthung Sirijangga keyboard lamba, ani pandangnu, ani soksok lambanu typing jokma kesuktum. Alla kon kini sumang kebachiba kon togiba angga a mobile loba screen en bokha alla. Kon kinu menu setting o bekmang kon kulummo keba Play Store metna blasa app tik po. Kon Play Store o bekmang kereknule togi ani alla search engine o bekma. Search engine o bekmang Mikphula pandang lamba, Mikphula phalle kusing nitum laba adangba adangba sira, Mikphula pandang phalle English onu Gboard lorik search jongbung lo. Gboard phalle Google keyboard metba. Koni kenu Gboard lorik search ajogumil kereknule kusamthang aka Gboard en osen atha. Kon chai angga unchun sa download chong surungang angga o yari pokhang ya, hel jogule kon ektam osen daktu. Adangba adangmasire, alla kon keyboard en download minjo kiwanegra kon download kijogum labong. Kon bhak alle ani pandang lamba alle, Yakthung Sirijangga saksak lamba alle sam hini ningwa wa gara. Al ningwa ka thang hope membe al abange pan saksak lamba kisapma, pama. Ani al abange pan saksak ani ambatin, ani ansaptu minang hal saptu aro membe. Angga je unchun sa download chong surung ya, adangba adangmasire download minjo kiwanegra kon Google keyboard memetban chai kon chai download chongbung. Hekyang kon kirik download chong sumang chai kon open lorik osen athak membe, kon open o pekma kya thak ka kon open ma. Open jongmang kereknule togi allago the setting dongbung phalle, kereknule kujongthang kon pandangba setting no osen daktung go, language metongba ting go. Kon kujongthang kusamthang osen daktu agar language o bengma membe. Hekyang alhok angga ugap jong singla waba pandang in chai kereknule togi Mikphulam bokha. Hekyang Peni pandang ingga alla ani pamai bokse membe, hel jogul kereknule kusamthang Mikphula ni hekyang Peni pandang bokha. Alla ani Yakthung bon nang keyboard en akhen download song ba phale, alla kerek nule kon kusi gang plus osen dak dong ba kyang add keyboard metong ba ting go. Kerek nule kusi gang ban ho kon. Ho he bek ma be kyang kerek nule kusam dang kon search engine no tap jong ma kyang mikphula lamba Limbu lorik search jong bung lo. Limbu lorik search jong na. Jong ma le akhirik kerek nule kusam dang akhlar ta angbo. Yakthung soksok sapmur lagi, Yakthung Sirijanga soksok lamba sapmur lagi jai kulummo gabab Limbu metuban tap jongma membe. Hekyang kon kirik ose nata. Hekyang kerek nule gong gusi tangba done metong metinggo. Ho kha khen done no. Okay jong negra, alla Yakthung Sirijanga soksok kin active pokhe. Hekyang Yakthung soksok kin jahi, kon Sirijanga soksok kilen ani Unicode font keyboard min joke wa alba. Hel jogule kon atin atin hengga tiba kon jajiba kon latar ba kon keyboard o application hengga ti support liaba mujogun. Hel jogule Devanagari lamba ang typing jong sukte ani Yakthung lamba. Devanagari lamba typing jong mur lagi kon Limbu Devanagari metung go. Kha khen active jok masang, jok ningwa wa negra jogum sang bong membe, jok ningwa hop negra min jok man sang bong. Thang ba le, Yakthung Sirijanga soksok lamba ai saptung lop negra ba, demban keyboard en sang ogap jong sang pokhe. Alla, Devanagari lamba ang saptung lop negra, Yakthung Devanagari len keyboard en nang pho. Angga jai Yakthung Devanagari lamba ang saptung membe, hel jogul kon nang active jogung phachung. Alla angga alabak ogap jong singba pandang ha jai, kerek nule kusam tang mikphulam bokhe, hekyang pini pandang bokhe, hekyang ani abange ma pandang Yakthung Sirijanga soksok lamba bokhe. Alla kon kerek tongsu mang membe, oyo oyo the the tong mahawa, kerek tong sukte hekyang egang phemma. Lah, ara akhenu alla akherik sapma pale ani Yakthung soksok lamba. Membe hekyang bajang dang ha edin. Alkon akhenu ani Yakthung keyboard en download sokma alkon ye membe hekyang Limbu Yakthung Sirijanga soksok lamba kon kerik typing bonglo alla. Ingga aming Kusang Chemjong Yakthung ba. Kon kerik gaje alla Devanagari lamba negra, ingga aming Kusang Chemjong. Membe kon kerik. Kon kerik ani Sirijanga Yakthung soksok lamba saptung lok ma negra kon kerik keyboard en active ajogum lo. Ara hini sira thang negra kon video like, share jok ma jai ningwa phechu menlo. Adangba adangma se sewaro, nogen.